Туулай арсалан хоёр тухай онтохон мүнөөдэр уншахабди. Туулай гээшэ юун гээшэб? Заяц. Арсалан гээшэ юун гээшэб? Лев. Бэрхэнүүд даа. Туулай арсалан хоёр. Үни үнгэрһэн сагта туулай арсалан хоёр нүхэсэжэ, сугтаа ажаһуудаг байгаа һэн. Арсалан туулайгаа хододоо баһажа, урагшаа хойшонь гүйлгэжэ, зараса болгобо һэн. «Шишье амитан, бишье амитан байна гээшэбди. Юундэ энэ болосороо намайе зобооно, туляанабши даа», — гэжэ туулай ехэ гомдон дуугарба. «Хо-хо-хо, шамһаа бэшэ амитан минии урдаһаа дуугаржа, бээлэйн шэнээн бэетэй аад, бүмбэгэдөөд һууһаншни хүрөө, дахин дабтаад дуугараал һаашни», — гээд арсалан урагшаа даб гэбэ. Туулай орохо нүхөө оложо ядан байһаар хүндын модон уруу шаб гэжэ ороод, нүгөөдэ тээшэнь ходожо гараба. Гараад харайшаба. Туулай хадаа шадал соогоо харайжа ябаһаар худаг харажархиба. Худагай оёорто байһан уһан соо өөрынгөө һүүдэрые харамсаараа: «Аа, һайш даа, ами бэеэ абархада нэгэ арга бодомжо бии ха юм», — гэжэ дуугараад, гэдэргээ бусан гүйбэ. Арсалан амаа ехээр ангайжа, урдаһаань хүрэхөө байба. «Арсалан абгай, зогсыт, намайе барижа эдихэдэтнай хожомдохогүй. Тандашье баһа аюул», — гэжэ туулайнь дуугарба. «Юу?» — гэбэ арсалан. «Эндэһээ холо бэшэ арбагарһаа арбагар нооһотой, дэрэгэрһээ дэрэгэр шэхэтэй, томоһоо томо бэетэй нэгэ амитан шүдэнүүдээ арзайлгаад, наашаа хараад, унхидан байнал», — гэжэ туулай мэхэеэ гарган дуугараад, һалганан